Jơ 'nâu hơdrol kơ thây Đê̆u wă bơtho tơ'bôh bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei, inh pinh đŏk bơ̆n hơdrol nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Rôm chăl 1 trong 16, 17. Bơ̆n pơih hơdai lăm Rôm chăl 1 trong 16, 17. Pinh đŏk bơ̆n nhoi hơdai. Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Yêsu Krist kăl tơpă, na inh bơtho đe ưh kơ mơlâu. Tơdrong noh tơbăt ăn kơ bơ̆n 'Bok Kei-Dei mơsêh mơyang tơpă pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch, na ăn kơ bơ̆n oei hiôk hăm Sư. Thoi noh dôm lu bơngai lui kơ tơdrong noh 'Bok Kei-Dei pơklaih ngăl. Lu bơngai Juđê lui hơdrol, đơ̆ng noh lu bơngai nai lui. Yua kơ bơ̆n lui kơ Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Yêsu Krist, na 'Bok Kei-Dei jô̆ bơ̆n jing bơngai 'lơ̆ng hăm Sư. Sư jô̆ bơ̆n thoi noh yua kơ minh tơdrong bơ̆n lui kơ Kon Sư đĕch. Noh kư̆m thoi đe roi lăm sơ̆p hla bơar Sư sơ̆ thoi âu: Bơngai bu lui kơ 'Bok Kei-Dei, 'Bok Kei-Dei jô̆ sư bơngai 'lơ̆ng tơpăt, ăn kơ sư arih ling lang. Pinh thây Đê̆u tŏk tơ hnih bơtho. Lăm jơ 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, bơ̆n oei dơ̆ng na đŏk hơdai hăm inh, đei bơngai pơchrang kơ bơ̆n tơ hơnăp lăm Markôs chăl 8 trong 38C noh. Bơ̆n đŏk hơdai hăm inh minh 'măng, bĕ bơ̆n đŏk. Na bơngai bu kiơ̆ inh bơih, mă lei sư kơdơ̆ mơlâu kơ lu bơngai kơnê̆ tam lui, na sư kuă kơ bơtho lu sư tơdrong inh, năr noh kơnh inh kư̆m kuă kơ sư mơ̆n. Pinh đĭ đăng bơngai lui bơ̆n hơ-oei. Hơdrol hloh kuh bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, wei hơdai bơ̆n liĕm akâu lăm minh 'măng giĕng đơ̆ng năr mônh truh kơ năr drâu, 'Bok Kei-Dei ăn kơ bơ̆n gơh jang sa gah sĕch akar. Lăm năr 'nâu bơ̆n đei 'măn jơ tơdrong kư̆m kuh ư-ang kơ 'Bok Kei-Dei. Pinh yom kuh kơ 'bok bơtho, thây, kră hnam yang păng đĭ đăng 'nhŏng oh bơngai lui, bơ̆n đei gơh kư̆m rŭm hơdai thoi 'nâu, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơnê kơ đei bơngai đŏk kơ bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm thơ Rôm noh, chăl 1 trong 16 truh kơ 17 noh hei. Bơ̆n đei pơhrăm lăm kơ̆l bai khan, kơdih kâu đei iŏk kơ̆l bai khan Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist noh. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei lăm chăl hơdrol kơ lu bơ̆n tơdrong lui, wă khan Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng ưh tim đei truh noh. Lu yă 'bok bơ̆n sơ̆, tơdrong hơpơi, tơdrong chă lu sư noh, sư đei wă kơ tơdrong 'lơ̆ng, tơdrong trŏ. Na sư hơpơi khan yang 'lơ̆ng dơ̆ng jê̆, yang kơnê̆ weh ataih. 'Noh tơdrong lu sư đei chă wă kơ đei tơdrong 'lơ̆ng. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng 'nâu, wă đei truh tơ bơ̆n 'nâu kư̆m ưh kơ đei khan 'bônh ôh. Đei đe hil areh, puh tơweh bơngai wă ba ăn kơ bơ̆n. Mă lei lu sư kư̆m khŏm hơdrin, hŭt jơ năr tơdrong jang, đei truh tơ bơ̆n 'nâu, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lei lăm jơ 'nâu dih kâu đei iŏk lăm kơ thơ Rôm, chăl 1 trong 16 truh kơ 17. Na trong tơm lăm Markôs, chăl 8 trong 38 'noh. Đei lăng hơdai bơ̆n đei puăn tơdrong. Mă minh sư khan pơma kơ Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Nơ̆r Yuăn khan đối tượng. Bơngai ră roi noh bơngai bu, păng bơngai sơng iŏk noh bơngai bu sơng iŏk. 'Nâu bơ̆n pơhrăm hơdai mă blŭng A noh. Bơngai ră roi noh. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Rôm chăl 10 trong 17. 'Bok Pôl sư đei tơ'bôh ăn bơngai lui tơ pơlei Rôm thoi 'noh. Gah lu bơ̆n, bơ̆n lui bơih. 'Noh đơ̆ng đe năm bơtho Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Yêsu Krist na bơ̆n lui. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm chăl arih thoi 'Bok Pôl, rŏ lăng rim 'nu lu bơ̆n kư̆m đei hŏk hlôi bơih lăm trường năr pơh dah mă bơ̆n đei kư̆m kơtơ̆ng ang lăm tơdrong arih thoi 'Bok Pôl. Sư đơ̆ng minh 'nu bơngai pơrăm tơdrong lui, mă lei kơplah jơ phŭt 'Bok Kei-Dei tơ'bôh tơbăt ăn kơ sư, iŏk đơ̆ng jơ 'noh sư đei băt kơ tơdrong bơ̆ jang 'Bok Kei-Dei 'noh gĭt kăl dêh. Ră roi ăn bơngai nai. Lăm chăl arih thoi 'Bok Pôl ăn bơ̆n đei nơ̆r 'Bok Kei-Dei pơih lăm Tơdrong Jang lu jơ̆ng 'bang chăl 9 'noh. Đĭ lăm noh 'noh 'bôh hơđăl. 'Noh pơma kơ tơdrong sư pơ̆n nuih năm ră roi. Thoi lĕ kơ 'Bok Pôl noh, sư năm ră roi noh sư ưh kơ đei phân biệt ôh. Nơ̆r Yuăn khan giai cấp, dah bơngai mơdrŏng sư wă, bơngai hơgei sư wă, sư ưh kơ đei thoi 'nei. Sư năm ră roi noh, mă khan bơngai mơdrŏng dah dơnuh, bơngai hơgei dah kơtul, sư ră roi ăn đĭ đăng kơ lu bơngai 'noh. 'Noh lăm tơdrong arih 'bok Pôl. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei dơ̆ng. Lăm tơdrong lui đei hơkŭm tih tơ lăm dêh char Philippin, nơ̆r Yuăn khan Hội truyền giáo Lausanne mă 'bar, lăm sơnăm 1989 noh, sư đei khẩu hiệu thoi 'nâu, nơ̆r Yuăn sư đei chih: Kêu gọi toàn thể hội thánh rao giảng toàn vẹn phúc âm cho toàn thế giới. 'Nâu wă khan tơdrong kơnhăm đei nơ̆r krao đĭ đăng kơ tơpôl bơngai lui athei năm ră roi jơ̆p jang kơ teh đak. Ưh kơ đei khan pơdê khan ô kơtuăl hơnih na Việt Nam gơh na hơnih noh, ưh kơ đei thoi 'nei ôh. Mă khan hơkar bre, hơkar dreng, jơk, kok, găm, khŏm na năm ră roi tơ lu sư. Thoi lu bơngai jơ̆ng 'bang, Kră Yang đei pơkă kơ lu sư noh. Lăm Mathiơ chăl 28 trong 19 noh, nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma thoi 'nâu: Thoi noh năm bĕ lu iĕm bơtho kơ đĭ đăng lu khul bơngai jơ̆p kơ teh đak, athei lu sư lui kiơ̆ kơ Inh, pơm 'batem kơ lu sư krao anăn Yang 'Bă, Yang Kon hăm Yang Bơhngol 'Lơ̆ng, wă kơ lu đe nai băt lu sư lui bơih. 'Noh bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Đơ̆ng lăm chăl mă kơplah Kră Yang jur tơ teh đak 'nâu sơ̆, sư wơh yua lu bơngai jơ̆ng 'bang sư lăm tơdrong jang, mă lăm truh tơ Việt Nam bơ̆n 'noh kư̆m ưh kơ đei khan 'bônh ôh. Đơ̆ng lăm Việt Nam bơ̆n truh na blŭng a noh tơ Đà Nẵng, hơnăm 1911. Truh tơ lăm phía Bắc dơ̆ng, pơih Hà Nội noh 1916. Na sư ră roi dơ̆ng tơ pơih phía Nam dơ̆ng, tơ Sài Gòn noh 1918. Păng rĭ sĭn noh tơ Cà Mau noh 1926. Na sư wơ̆t lei tơ pơih phía Bắc noh tơ Bắc Sơn noh 1938 noh, wă khan Hội truyền giáo phúc âm liên hiệp CMA noh. 'Noh wă khan tơdrong sư năm ră roi, sư hơdrin, sư hŭt jơ năr akâu jăn hnam dơnŏ yua kơ tơdrong jang, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. 'Noh pơma kơ lu bơngai năm ră roi. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Bơngai sơng iŏk 'nâu, bơngai lu đe bu 'nâu, thoi bơ̆n đei hlôi đŏk lăm nơ̆r răk trong tơm 'nâu, lu bơngai tam mă lui 'nâu. Lăm noh thoi nơ̆r 'bok Pôl sư đei pơma lăm trong 16c noh: Lu bơngai Juđê lui hơdrol đơ̆ng noh lu bơngai nai. Wă khan bơngai nai lu đe bu 'nâu, wă khan lu bơ̆n 'nâu bơih, mă khan jô̆ khan ưh kơ tơm, mă lei bơ̆n tơ'bla sơdrai 'biĕng, mă lei bơ̆n hiôk, bơ̆n đei băt kơ sơng iŏk tơdrong lui 'nâu. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei kư̆m đei pơma lăm Yôhan chăl 1 trong 12 hăm Yôhan chăl 3 trong 18 noh. Yôhan chăl 1 trong 12 khan pơma kơ bơngai bu sơng iŏk sư, sư jô̆ jing kon. Na Yôhan chăl 3 trong 18 noh, bơngai bu ưh kơ chu lui, ưh kơ sơng iŏk tơdrong hơpah 'Bok Kei-Dei sư đei 'bar hơnih. Bơngai bu lui kơ sư gô đei tơdrong arih lăm Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Mưh khan bơngai bu ưh kơ lui sơng iŏk 'nâu, sư hơpah tơdrong phak noh lăm hơnih dơnâu ŭnh. 'Noh pơma kơ lu bơngai sơng iŏk. Ni bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Lăm đối tượng noh pơma kơ mă minh sư thoi noh. Tơdrong sơng iŏk wă khan mă 'lơ̆p mă 'lŏ drŏ nglo drŏ kăn, ưh kơ đei pơdê khan ô gô tôm hơnăm 'mơ̆i gơh sơng iŏk. Huay kơ thoi 'nei ôh, sư băt kơ nơ̆r Yuăn khan tự nhận biết bơ̆n bơngai yoch tơbral lui sơng iŏk. 'Noh gô đei tơdrong arih lăm Kră Yang. 'Noh lăm mă minh. Na mă 'bar 'nâu dơ̆ng, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist 'noh gĭt kăl thoi yơ 'noh, nơ̆r Yuăn khan giá trị 'noh. Giá trị sư dang yơ thoi yơ 'noh. Thoi 'bok Pôl đei sư pơma khan lăm trong 16: Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Yêsu Krist kăl tơpă. Mă lei lu bơngai mă ưh kơ lui noh sư lăng thoi tơdrong kiơ? Lăm tơdrong bơ̆n lui noh sư pơjăm, sư pơjuă khan thoi lê̆ kơ tơdrong kơtul đĕch. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Kôrintô 1, chăl 1 trong 18 sư đei pơma thoi 'nâu: Lu bơngai wă hiong răm, lu sư lăng tơdrong bơ̆n bơtho gah tơdrong Yêsu Krist lôch tơ 'long pơglang. Lu sư lăng dang tơdrong kơtul đĕch. Mă lei gah bơ̆n, bơ̆n băt tơpă tơdrong Yêsu lôch tơ 'long pơglang kăl dêh, 'noh tơdrong mơsêh mơyang 'Bok Kei-Dei pơklaih bơ̆n. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n đei băt kơ lui sơng iŏk tơdrong Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei khan gah bơ̆n, bơ̆n băt wă khan sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist pơm 'Bok dŏng pơklaih lăm chăl arih bơ̆n 'noh gĭt kăl dêh. Mă lei lu bơngai ưh kơ lui noh sư pơjăm. Pinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n wă kơ bơ̆n lăng thoi lê̆ kơ 'bok Pôl 'nâu. 'Nĕ kơ pơhơi tơdrong mă khan 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist 'nâu. Wă kơ bơ̆n lăng gĭt kăl, 'noh lăm mă 'bar. Na mă pêng 'nâu, bơtho tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist hăm jơhngơ̆m liơ 'nâu. Nơ̆r Yuăn tinh thần, thoi lê̆ kơ lu bơngai mă sư wă năm rei hơdrĕch tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng tơ Việt Nam bơ̆n, tơ na Gia Lai bơ̆n, dah tơ hơdrĕch kon kông bơ̆n noh. Tơ Gia Lai bơ̆n noh, hơnăm 1930 hăm 1931. Na tơ kon kông bơ̆n noh, na đơ̆ng kông brĕch hơdrol, inh đei pinh lu bơngai 'lŏ kră pơm sư bơ̆ jang hơdrol, 1954, tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng đei truh tơ bơ̆n noh. 'Noh lu sư đei ră roi truh tơ bơ̆n. Na bơ̆n dang ei dơ̆ng, bơ̆n đei bơih, bơ̆n wă ăn kơ bơngai nai liơ dơ̆ng? Jơhngơ̆m bơ̆n thoi yơ noh? Lăm âu đei 'bar tơdrong, mă minh sư khan bơtho đe ưh kơ mơlâu noh. Lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Mathiơ chăl 10 trong 32 truh kơ 33. Na hăm Timôthê mă 'bar chăl 1 trong 8 noh. Lăm Mathiơ na sư nơ̆r 'Bok Kei-Dei sư khan: Bu roi kơ đe khan sư lui kơ inh, inh kư̆m roi kơ 'Bă inh tơ plĕnh ti, bơngai 'noh sư lui kơ inh tơpă. Bu hli kơ đe, mơlâu kơ đe khan sư ưh kơ lui kơ inh, inh kư̆m roi kơ 'Bă inh tơ plĕnh ti thoi noh mơ̆n. Đei kơtơ̆ng lu bơngai 'lŏ kră, mă thoi kơdih kâu bơngai 'lơ̆p. Chă kơtơ̆ng ang đĕch, na khan tơdrong lui truh tơ bơ̆n. Đei khan bơngai pơm kơnê̆ wă khan bơngai hơyơ wă lui 'nei sư iung, na mă iung na nhen khan prah dah 'bih phao dah nhơ 'nei wă khan pơlôch. 'Noh tơdrong pơlong wă khan 'bơ̆t jơ phŭt 'noh, 'noh kư̆m nhen thoi kơdih kâu bơ̆n ră roi ăn kơ bơngai teh đak 'noh mơ̆n. Mă lei bơnê 'Bok Kei-Dei, lu bơngai 'lŏ kră hơdrol sơ̆, sư kư̆m đei jơhngơ̆m chơ̆n pơ̆n nuih dơ̆ng 'bơ̆t lu bơngai pơgơ̆r lăm teh đak gơ̆p hil hơreh teh dong. Mă lei đei truh tơ bơ̆n dang ei, đei rơngei 'nâu bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. 'Noh đơ̆ng sư ưh kơ đei kơdơ̆ kơ mơlâu kơ tơdrong mă gơ̆p hil hơreh 'noh ôh. Sư pơ̆n nuih, sư hơdrin thoi 'bok Pôl đei khan kơ Timôthê noh. Lăm Timôthê mă 'bar chăl 1 trong 8 noh: Ih 'nĕ mơlâu kơ bơtho đe tơdrong Kră Yang Yêsu. Păng ih 'nĕ mơlâu kơ đe phak inh lăm hnam phak noh. Wă khan plah jơ 'noh, 'noh 'bok Pôl sư oei tơ hnam phak. Mă lei sư kư̆m đei nơ̆r Yuăn khích lệ kơ Timôthê wă kơ hơdrin lăm tơdrong jang Kră Yang, 'nĕ kơ mơlâu. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei, inh păng đĭ đăng lu bơ̆n dang ei. Tơdrong bơ̆n ră roi, bơ̆n thoi yơ hăm 'bơ̆t năp tơpôl, mă tơduă lăm pơlei pla bơ̆n oei bơih. Mă lei tơdah bơngai phara pơlei dơ̆ng jih 'ma bơ̆n, bơ̆n hăm đei jơhngơ̆m pơ̆n nuih ưh? Lei mă bơ̆n ôn khan nhen na đơ̆ng âu khan hơnăn 'nhŏng oh dah na 'bă kon, na gô năm tơ tơmoi kơnh, tă tơ 'nhŏng oh đĕch ưh kơ 'bă kon. Bơ̆n ưh kơ pơ̆n nuih ră roi tơdrong 'lơ̆ng bơ̆n lei. Pinh Kră Yang mơnat ăn kơ bơ̆n. Bơ̆n pơm liơ thoi yơ wă kơ bơ̆n đơ̆ng bơ̆n đei sơng iŏk tơdrong 'nâu, tơdrong lui 'nâu wă kơ bơ̆n đei jơhngơ̆m pơ̆n nuih păng wă kơ bơ̆n hơdrin 'noh. Thoi 'bok Pôl đei tơƀôh ăn lăm Timôthê mă 'bar chăl 1 trong 8, sư khan pơma thoi 'nâu: 'Bok Kei-Dei tơgŭm ih, na mă ih đei tơdrong gleh pơmat tat, ih kư̆ adrin bơtho tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Sư. Thoi lê̆ kơ inh đei tơdrong pơmat tat dang ei, inh kư̆m oei adrin mơ̆n noh. Tơdrong hơdrin mă 'bok Pôl 'noh ưh kơ sĭ khan sư kĕ kơdih sư ôh. Sư kĕ jei 'noh yua kơ đơ̆ng 'Bok Kei-Dei dŏng tơgŭm sư. Lăm ar Philip chăl 4 trong 13 'noh: Tôi làm được mọi sự nhờ Đấng ban thêm sức cho tôi. 'Noh lăm tơdrong jang 'bok Pôl. Inh păng đĭ đăng lu bơ̆n, tơdah bơ̆n khan gơnang kơ gơh hơgei bơ̆n ưh kơ đei kĕ ôh. Bơ̆n gơnang kơ Kră Yang wă kơ bơ̆n huay kơ mơlâu, wă kơ bơ̆n hơdrin năm ră roi ăn kơ lơ bơngai nai dơ̆ng hăm jơhngơ̆m bơ̆n pơ̆n nuih. 'Noh lăm mă pêng. Na lăm tôlôch 'nâu, mă puăn 'nâu: Tơdrong 'Nao 'Lơ̆ng Kră Yang Yêsu Krist đei ba ăn kơ bơ̆n tơdrong kiơ 'noh? Nơ̆r Yuăn khan ích lợi. Đơ̆ng bơ̆n kơtơ̆ng, bơ̆n sơng iŏk, bơ̆n đei bơih, bơ̆n bơwei bơih, đei pơyua kơ bơ̆n, bơ̆n pơm, bơ̆n thoi yơ 'nâu? Đei ba ăn bơ̆n tơdrong kiơ 'nâu? Lăm âu đei pêng tơdrong. Mă minh sư khan tơbăt ăn kơ bơ̆n 'Bok Kei-Dei 'nâu. Thoi đei rok bơ̆n hei lăm chăl arih lu yă 'bok bơ̆n hơdrol 'noh, sư ưh tam băt kơ tơdrong lui 'noh. Tơdrong Kră Yang Yêsu Krist 'noh sư dai chă wă kơ tơdrong 'lơ̆ng. Mă đơ̆ng bơ̆n dang ei bơ̆n băt bơih 'noh đơ̆ng bơngai bu roi ăn kơ bơ̆n. Na bơ̆n sơng iŏk đơ̆ng 'bơ̆t jơ bơngai bu đei truh tơ bơ̆n 'noh wă kơ bơ̆n 'blŏk. Na đơ̆ng noh dơ̆ng ưh kơ sĭ bơ̆n 'blŏk 'noh đĕch bơ̆n, bơ̆n dai băt kơ tơ'ngla mă tu tơm bơ̆n kơkuh 'noh. Thoi đei 'bơ̆t kơplah pơhrăm pơjuăt tơ sŭng, đei bơngai lui tơ pơlei păng roh. Tơdrong pơlong lăm kơdih sư 'noh, na 'nhŏng oh sư apinh dơ̆ng: Tơ yơ 'Bok Kei-Dei e, na e roi kơ inh lăng 'nei, tơduă pah sŭng krao e 'noh. 'Noh wă khan tơdrong pơlong, wă khan đơ̆ng bơ̆n băt kơ sơng iŏk, mă lei bơ̆n hăm băt ưh kơ tơ'ngla mă bơ̆n kơkuh 'nâu. Mă lei apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng bơ̆n. Nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma lăm Timôthê mă 1 chăl 2 trong 4 truh trong 5 sư đei pơma thoi 'nâu: Păng sư wă kơ đĭ đăng bơngai gơh klaih đơ̆ng pơm yoch, păng wă kơ lu sư băt tơdrong 'Bok Kei-Dei. Đei minh 'nu Kră Yang 'Bok Kei-Dei păng đei minh 'nu pơm 'long sơlam đĕch, anhăk kon bơngai ala teh, wă kơ bơngai ala teh hiôk hăm 'Bok Kei-Dei. Bơngai mă pơm 'long sơlam ei anăn sư Yêsu Krist. Bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n 'nâu ưh kơ đei bơngai bu khan 'lơ̆ng tơpăt ôh. Bơngai yoch. Lăm noh sư đei 'bar tơdrong yoch. Nơ̆r Yuăn khan tội, nguyên tội đơ̆ng 'bok Ađam, yă Êwa. Kỷ tội noh đơ̆ng kơdih kâu bơ̆n. Mă lei iŏk đơ̆ng jơ phŭt bơ̆n băt kơ tơbral, lui sơng iŏk Kră Yang Yêsu Krist noh. Đei tơdrong arih bơ̆n băt kơ Kră Yang mă tơ'ngla tu tơm, sư 'mêm mơnat kơ bơ̆n, bơngai pơm 'long sơlam bơ̆n noh. Thoi nơ̆r 'Bok Kei-Dei đei pơma noh. Kră Yang Yêsu Krist bơih sư pơm 'long sơlam bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh đĭ đăng bơ̆n. Mă bơ̆n băt kơ tơ'ngla bơ̆n kơkuh noh lăm mă minh. Mă 'bar 'nâu pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch noh. Lăm Rôm chăl 5 trong 10 truh kơ 11, sư đei pơma thoi 'nâu nơ̆r 'Bok Kei-Dei. Kơplah bơ̆n kuă kơ lui kơ 'Bok Kei-Dei, đei Kon sư Yêsu Krist lôch tang bơ̆n, ăn kơ bơ̆n jing hiôk 'lơ̆ng hăm 'Bok Kei-Dei. Dang ei bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei bơih, na sư pơklaih bơ̆n tơpă. Yua kơ Yêsu Krist iung arih đơ̆ng lôch bơih, thoi noh na dang ei bơ̆n chơt hiôk hăm 'Bok Kei-Dei bơih. Yua kơ Yêsu pơm 'long sơlam kơ bơ̆n hăm 'Bok Kei-Dei. Yua kơ Yêsu na bơ̆n gơh klaih hăm 'Bok Kei-Dei, bơ̆n bơnê kơ Kră Yang 'Bok Kei-Dei. Apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng lu bơ̆n. Dang ei bơ̆n lui kơ 'Bok Kei-Dei, 'nâu sư pơklaih bơ̆n. Thoi lăm trong 17 noh, bơ̆n lui na sư jô̆ bơ̆n bơngai 'lơ̆ng tơpăt. Tơdah kiơ̆ tơdrong bơ̆n hơdrin, wă chă tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, ưh kơ đei kĕ ôh. Apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng bơ̆n, đei yua ba ăn bơ̆n noh. Tơbăt ăn bơ̆n 'Bok Kei-Dei, păng pơklaih bơ̆n đơ̆ng tơdrong yoch. Tơ lôch 'nâu ăn kơ bơ̆n oei hiôk hăm sư noh, thoi lu bơngai kră jơnei đei khul hơdrol hei. Sư khan tơdah bơ̆n ưh kơ đei lui sơng iŏk lei lăm năr 'nei kơnh, hăm đei krao hơnăn ăn bơ̆n mơ̆t tơ pơlei 'lơ̆ng ưh? Ưh kơ đei thoi 'nei ôh. Krao hơnăn ăn mơ̆n đei 'bar tơdrong, tơ hơnih dơnâu ŭnh 'noh pơm ăn lu bơngai ưh kơ lui. Pơi apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng kơ lu bơ̆n lăm jơ 'nâu đei lăng hơdai bơ̆n nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm trong tơm 'nâu wă khan inh đĭ đăng bơ̆n dang ei 'Bok Kei-Dei sư yua lu bơ̆n 'bơ̆t hơnih yơ wă kơ bơ̆n đei sơng iŏk bơih, bơ̆n 'nĕ kơ kơdơ̆, 'nĕ kơ mơlâu, wă kơ bơ̆n hơdrin lăm tơdrong năm ră roi 'nâu. Mă khan bơ̆n ưh kơ đei lăm tơdrong jang lăm hnam akŭm, bơ̆n hơrih hăm pơlei pơla, tơ'bôh ăn tơdrong jang sa, pơm 'lơ̆ng bơ̆n bơngai lui 'noh kŭm dang bơ̆n ră roi mơ̆n bơih. Pơi apinh tơgŭm ăn bơ̆n wă kơ đei pơ̆n nuih thoi kơ nơ̆r 'Bok Kei-Dei lăm Markôs chăl 8 trong 38 'nâu, inh apinh đŏk kơ lu bơ̆n dơ̆ng. Na bơngai bu kiơ̆ inh bơih, mă lei sư kơdơ̆ mơlâu kơ lu bơngai kơnê̆ tam lui, na sư kuă kơ bơtho lu sư tơdrong inh, năr 'noh kơnh inh kŭm kuă kơ sư mơ̆n. Pơi apinh Kră Yang tơgŭm ăn inh păng đĭ đăng bơ̆n, wă kơ bơ̆n pơ̆n nuih, wă kơ bơ̆n hơdrin, wă kơ bơ̆n bơwei tơdrong lui 'nâu, huay kơ đei minh 'nu bơngai bu hơchăng lê̆ tơdrong đơ̆ng bơ̆n sơng iŏk tơdrong lui 'nâu. Lăm jơ phŭt 'nâu đei lăng hơdai bơ̆n, dôm âu pơjao kơ bơngai chĕp jơ. Amen.